Right, final result. Hello everyone, I hope you are doing fine. I'm doing super fine over here. Okay, today we are going to konda, matu kondo ohamakari. We are going to konda, my dear. Matu kondo ohamakari, ohamakari, me hee Ovambanderu ve tja ohamakari, ohorokova ndji ndji hitisiwa ourapirapi. Ovaherero vetu nao kOtjawana ku mba za ve tja otanakoma. Vemwe nao ve tja ohurisisa. Vemwe ve tja otjikwaye hapo, okourapi, something, moNamibia mo nao. Vemwe ve tja nai nambano mouye mbo oupe mbwi nambano nai ya tanauka ya rira mukaendu poye. Me kondo mukaendu poye, ne kare pekende. Okutja mo munu okarapi ngo ku mba yere ngo. Okarapi ngo me haraura omarapi nga ayehe nga. Tji mba zu nokuharaura omarapi nga ayehe, okarapi ngo oku me kuna indo, okutja me hitisa ovivara mbyo vivari mbyo nu, kutja mbi mune ousaesa ndjo. Orange ndji, me ungurisa ngeni ngo oka African print oku me yara kombanda ya indo yo orange ndo omuano mbo, okutja me kondo oupisesa kutja oungapi, as long as ame sokuungura otjiyatja tji tji ri po, ne mbi notjiyatja tjo African print, mara mokati me sokumetja mourapi mbo worange na imbo oukrima. So, ngatu ye tu konde, tu kaende komurungu, tu tarere mbo kutja vi piti vi. Okutja tji me kondo, me kondjo okutekisa nawa perapi ndi mba homona mohorokova oini. Mena rokutja ona ndjo yo African print oviyatja hamboumwe nu, okutja mba haṋa mozopisa ndatu. Okutja me sokuungura, me sokukondora ourapi mbo mbu mau yenene okurira, like, orukute, poo ndjo size ndo mbari, mara in 6 meters. So, okutja me kondjo okukonda ari kutja mbi konde oviṋa ovingi, kokemwe kemwe vye ndji urisa, oombo me vara. Mara toho mba kondjisa, mavi kaondja nawa, mavi munika nawa, mara ingo omahitisiro kaṱiṱi ngunda omutima u ri meke, indji ka hi ya rora okuungura oviṋa mbya sana ngwi, otjikando otjitenga. Posi ya okurihonga, matu kaondjera mbo uriri. Matu yatata mukaendu poye. Me kondorora mbo ourapi. Iya, okapaela okawa nao, mamu ke munu kutja make endaenda. And then, nao mutu mbe ya pokumana toho. Iya. Okutja pe nerapi tjimuna ndo ekaki ndo, pemwe mba hitisa. Okay, ngatu tje opomba nai. Imbo pu mba yatata opatenga nai. Mba yatata, like, I don't know, guys, if you can see this. Okutja kehi mbo inde orange ndo mba pata uriri nonane sipela ngunda hi ya yatata. Mara indo kombanda ndi nai, indi ra hiti nai ndi. Mo ri munu kutja ra hiti kombanda kuna oro otjivara tjarwe, kehi ya kuyo otjivara tjarwe, indo ra hiti nao. So, ngatu yatate okuyenda komurungu, okutja nao oupisa u me hitisa ombwi, imbwi, imbo mbu me hitisa mbwi nai. Ndo ro African print, ndo ndi me hitisa kombanda mba nga, mena rokutja ngunda kape ya manuka, mo munu. Okutja mba hitisa ndo ekrima ndo, ekrima ndo arihe ndo uriri, mba hitisa arihe, arihe, arihe nao. E hitisa, e hitisa nga, e hitisa nga. E ku hitisa oranye mba. Ayayayaya. Indji kambanda mouwa, mai rovisa po omundu. Indji nu. Indji kambanda mouwa. Indji kambanda, kumukuru tjiri tjiri ai kapahisizo. Indji kambanda mouwa. Indji kambanda mouwa. Indji kambanda mouwa. Ombwa kutja vi. Hamakari e kakongeva otjinyo konganda, kuzave koHamakari. Ipe pi mape munika nai mba. Kavi nyotoroka, avi ndji munikire nao, okutja kavi ya kangurwa. Tji wa kangura mai kuramisa eyuva poo mutu, hi na kutja eyuva ndo mutu, eyuva ndo mape tjiti otjiṋa. Oko ye re varate nai mari munika nai hapo, re rikotere. Oondjo mba hitisa. Omunene omutwezu ngu mba za korire na omurara. Imbi oviungura vi tonenwa omake, ombi ndji tonene omake. Ndji tonene omake, ndji tonene omake. MoNamibia mave tja otjikwaye hapo ombanda ndji? MoNamibia ve tja okourapi. KOtjawana ve tja, Ovambanderu ve tja ohamakari, mbu mba rora okukara pu na vo. Ovambanderu mbu mba kara pu na vo va tja ohamakari. O, varwe ovakwaye hapo? Vemwe, i sokurira onde ai haama. Yaingwa ihe nandji. Okutja i sokurira onde uriri ai haama, mena rokutja popengi nao ozohorokova nḓa nde kekaana ayo i na opomaporo pombanda. Ve katjita ayo tjimuna za tuka po keke za ri vi nai. Me hee ngo kutja ai haame, i nuke ehi uriri. Ai haame, ai koke mehi. Iya. All right, final result. Okoko. Otjivara otjikohoke tjinene tjo tjiranye, tjoranye kai na muvi. Ayee, okutja vi nai? Ayee, taa osepa ndjo uriri. Ayee, okutja vi nai? Ongwaye mba utu okutjita ongaru ndja sana ngwi? Ayee, pa tupukisa mbwa ri nga mba nai nambano maku nao. Okay. Okutja omaoko, outuve. Uriri ae unwa toho, ozombura ndo maze ende, nu eṱe ovanatje ovanene, katu ri movizeze. All right. And then, omarapi, omavara pekoronga ae nyotoroke. Me hee ingo okukanyotorokera morutu, arikana mai hepa okukangurwa norusuvero, veral omarapi nga nga hitisiwa nga. Mbi ku zare, mbi ku zare, mbi ku zare. Mbi ku zare. Hey! Katu ri movizeze. Imba nu omaṱupa womundu omuini uriri. Ekwamo mba ungura noho, ekwamo rombanda ndji ri pi? All right, ekwamo rayo oro ndi mba nai. Ekwamo oro ndo, i novikaiva vivari, tji tja sana koina na tji tja sana kotjari. Pe pire rukwao. Ayee, indji kambanda onde nawa, mbo oure mbu mau ndji tjatere yo. Mana vari ongo ngo oviungura, muatje wandje, katu ri movizeze. Mana vari oviungura otwa kombeze. Ayee, ayee. Oyo ndjo ya pu, ya isa, mai rekareka uriri komureko, mai undju okukapwa momaṱupa womuini ayo. Tu ri pekende matu undju okavidio karwe noho okuye kuyarisa omuini a tja zara katjo, tja kare po noho uriri, okavidio karwe make ya. Ndangi tjinene okutara okavidio nga nga ndu tji make ya ko.